ইরো সাধু র না জলপতু র? কেন হারো? 5 টাকা উপরত, 10 টাকা হেটত। এ ভাইয়ালা, হরন বজেছে, যাবো নাকি? খরা খাইলি, চলো। এ কেদালু, নিষেধ করে কাম করে। দে, পেছাতা! খরা হয়ে গেলে, হামাকলে আসে। আরে, লোক উড়েছে পারবান রাম রাম করে, কে তুই যাচ্ছিস চাপুরি খাম খাম করে। ওই তো গাজি মুন্ডু খিলাই দিনু, তিনটা লাগাইছে। ইলা গপ ছোড়। কি হবে খবর? প্রচার সে ঢিলোটা। আর বাপ ওর ভাতার। মহ সোচেচু, বড় গলতি কইছ না কি? ধমকাইলেছি। তোর ঠিনা ধনের ঘমন্ড ছে। এ টুলু, তুই আসলো রে? তুই তাক পয়সা দিব জুকো। এগে বইনা। হ্যাঁ। সদা কেন কত যখন? কই হামার কুকুর খাটা লাগা কিচ কিচ লাই লাই, কিচ কিচ লাই লাই কছ। হ্যাঁ, আজি বুঝলু গপ্ত। ওইলাতে মোক কাম বাতায় যাচ্ছে। কেদালু, বারা কেত কেত করে দিস। নাম তো তোর কেদালু, কেদালু করে দিলে আসিস। ক্যা রে, ক্যা? জন্ম রে, হারে পাগলা হবে কি রে? চ, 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 জোর কর। যাবে কি রে? টাইম হয়ে গেলে। চ, চ, চ।